Mbuo mienh muoz-doic, ih hnoi yie ziux norm clip faaux guaix YouTube mingh bun mbuo mienh muoz. Norm clip naaiv yie gorngv taux mv diuh ndie tengx mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mbuo zuqc guv kuotv mbienv oc. Nzunc baav yie gorngv daaih wuov ninh maiv nzueic, mbuo liemh nzoih mienh muoz yie tov leiz meih mbuo, bun meih mbuo, tov leiz meih mbuo yietc zungv guangc nqoi oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv, hiuv duqv haaix joux waac nzueic deix nor se tov meih mbuo fiev nzaangc aqv fai se aengx heuc Messenger daaih bun yie, yie da'nyeic nzunc yie aengx guaaiv yienc. Weic zuqc yie lorz mv buatc haaix nyungc waac daaih gorngv duqv nzueic orqc, maiv hiuv duqv haaix joux waac gorngv duqv nzueic cuotv liuz naaic yie gorngv naaic guv kuotv mbienv naaic, se mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo guangc nqoi oc. Mv diuh naaiv se, naaiv mbuo mangc naaiv, mv diuh se yietc diuh ndiangx, domh ndiangx ninh hlo nyei. Domh ndiangx hlo nyei. Gan zengv nor se diuh ninh hlo dingc se ninh se maaih hlang taux 10 ciqv oc. Hlang taux 10 ciqv. Ninh nyei ndiangx hnangv nor deix. Liuz aqv, ninh nyei normh maaih buo kuaaiv hnangv nor deix oc. Naaiv yie daauh ndaangc nor yie oix zuqc gorngv daaih bun mbuo zieqv duqv diuh se mbuo heuc zoux vong naem. Naaiv ninh normh lunx hnangv deix oc. Buo kuaaiv. Ninh nyei nquaah naaiv, nquaah ndaauv nyei, ninh guaengv ndaauv nyei oc. Cuotv liuz nor ninh, da'naaiv ninh maaih buo kuaaiv. Haaix diuh, haaix norm, haaix kuaaiv nquaah zungv ninh maaih, zungv maaih buo kuaaiv normh hnangv oc. Naaiv maaih buo kuaaiv oc. Naaiv maaih buo kuaaiv naaiv. Ziex liuz ndau naaiv, daaih zungv maaih buo kuaaiv. Naaiv oc mienh muoz, liemh nzoih mbuo zuqc mangc, mbuo zuqc zieqv nongx oc. Maaih buo kuaaiv liuz aqv ninh normh ziangv nyei, gunh nyei orqc, hnangv mbuo mbatc nziu nor naaiv. Guonv nor se, ndau ninh laaic nyei, laaic, ndau citv laaic daaih naaiv. Ndau nor se ninh se baengh baengh nor qiex hnangv, ninh mv zeiz hnangv mbuo nyei mbatc nziu nor gunh hnoi deix, ndau gunh njuov kuotv daaih mv zeiz orqc, nquaqv daaih nor ninh mv zeiz. Hnoi deix hnangv gorngv taux mbuo zieqv duqv daaih nor se, yie aengx gorngv taux mv diuh naaiv dongh, mv diuh vong naem naaiv se ninh yiem huaav Janx-Laauv nyei dorngx yaac maaih camv, caux wuov Nepal, Cambodia, Myanmar, Indonesia, caux naaiv Vietnam maaih camv deix naaiv. Dongh mv diuh ndie naaiv oc. Diuh se yietc diuh wuov tengx mbuo guv kuotv mbienv yaauc naaiv. Mbuo nongc duqv ninh nyei, ninh nyei normh caux zengv ninh nyei biangh. Biangh se dongh mv deix mv diuh naaiv ninh mv gaengh cuotv. Haaix zanc hoz daaih yie buatc ninh cuotv biangh nor yie ca'lengc yie ziux, yie mingh norm dorngx yie buatc ninh yie ca'lengc yie ziux daaih bun mbuo mienh muoz-doic mbuo mangc. Liuz aqv, aengx caux zengv mbuo nongc ninh nyei ndopv naaiv, mbuo pai, mbuo pai ninh nyei ndopv daaih, pai ninh ndopv daaih caux zengv normh, caux zengv biangh. Dongh mv diuh ndie, mv diuh vong naem naaiv se mbuo nongc duqv buo nyungc oc. Mbuo nongc duqv buo nyungc daaih zoux ndie naaiv. Liuz aqv, mv diuh naaiv se ninh se yietc diuh ndie ninh im, im nyei, guov se im diqv dien hnangv, im diqv dien hnangv. Ninh nyei jaax-zinh tengx mbuo zoux ndie nor se la'sic camv. Da'yietv, mbuo zuqc gorngv taux ninh nyei jaax-zinh se tengx mbuo zoux mbuo nyei guv kuotv mbienv ndie. Mv diuh zorpc zengv wuov diuh touh zoux diex, mbuo heuc zoux maa buang, maa buang siqv wuov diuh wuov. Da'yi diuh meih mbuo dorh daaih buov daaih se hopv fai buov daaih nzaaux, buov daaih nzaaux fai se mborqv daaih se i nyungc normh mborqv daaih biou zengv guv kuotv, se tengx duqv meih mbuo. Dangh yie ceix leiz yie gorngv nzoih deix. Liuz aqv, aengx da'nyeic mbuo haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv oc, mienh gox mienh, mbuo bueix nqormh maiv duqv nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc aqv. Fai mbuo bueix nqormh zoqc aqv nor meih mbuo dorh diuh daaih nongc. Liuz aqv, deix faam nyei haaix dauh mienh muoz mbuo mbungv mun, mbuo nyei buoz-zaux mun aqv, sin mun aqv, meih mbuo nongc diuh naaiv. Aengx caux zengv yietc diuh, wuov mbuo ga'sie fiex, ga'sie fiex mbuo nongc diuh oc, nongc diuh naaiv. Liuz aqv, aengx caux zengv gorngv zuqv naaiv mbuo nyei mbungv kaux aqv, mbungv nyatv, mbungv mborqc mun aqv, mbuo nongc naaiv nyei naaiv, mbuo pai naaiv nyei ndopv daaih nongc oc mienh muoz. Pai naaiv diuh vong naem nyei ndopv daaih nongc. Zorpc zengv naaiv gorngv zuqv naaiv diuh naaiv se nongc normh, nongc wuov naaiv guaengv, nongc ndopv yaac duqv nyei. Mv diuh naaiv. Aengx caux zengv wuov mbuo liemh nzoih mienh muoz-doic mbuo oix zuqc faix fim mbuo maiv duqv nongc camv oc. Mbuo nongc ba'laqc camv cunx diuh nor, aengx kuaaic zuqc mbuo nyei buonv-sin nyei. Hnangv naaiv nor yie daux jiex naaiv yie gorngv taux mbuo, bun mbuo hiuv duqv diuh naaiv zuqc zorpc haaix diuh, zuqc nongc mbu'ziex, nongc mbu'ziex daaih tengx mbuo zorpc haaix nyungc baengc nor yie zuqc gorngv daaih bun mbuo hiuv duqv. Da'yietv nyei, hnangv mbuo gorngv haaix dauh mienh muoz mbuo bueix nqormh maiv duqv oc, bueix nqormh maiv duqv, mbuo nyei nziaamv waaic, meih mbuo nongc 5 nqaam taux 10 nqaam dongh diuh naaiv nongc ga'naaiv nyiemz oc. Nongc ga'naaiv nyiemz. Meih mbuo nongc nqaai zungv duqv, nongc nqaai nor se nongc taux 5 nqaam. Ga'naaiv nyiemz nor se meih mbuo aengx nongc taux 10 nqaam nyungc aqv. Nongc meih mbuo buov daaih hopv, lungh hnoi meih mbuo gunv hopv yuonh deix, yienc meih mbuo nyei zaah hnangv gorngv taux haaix dauh mienh muoz meih mbuo oix hopv zaah nyei nor se meih mbuo mv hopv zaah, meih mbuo gaeqv naaiv normh daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo bueix nqormh meih mbuo hopv yietc hlaax nyieqc hnangv. Nor ziouc tengx duqv meih mbuo wuov bueix nqormh kuv aqv diuh naaiv. Aengx da'nyeic nyei, mbuo nyei buoz-zaux mun aqv, buoz-zaux mbungv mun aqv. Meih mbuo dorh diuh naaiv, nongc naaiv nyei, nongc ndopv oc. Da'nyeic meih mbuo nongc ndopv, nongc naaiv 15 nqaam dongh diuh aqv. Caux zengv wuov diuh gorqv-siuoqv, gorqv-siuoqv wuov, gorqv-siuoqv caux zengv wuov diuh ziemh zorng oc mienh muoz, caux ziemh zorng deix i buo nyungc. Yietc nyungc meih mbuo nongc 15 nqaam aqv, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv nor se tengx duqv meih mbuo wuov buoz-zaux mbungv mun diuh naaiv. Diuh se heuc zoux vong naem, beiv duqv mbuo Iu-Mienh mbuo heuc haaix nyungc, yie zungv lorz mv buatc gorngv. Aengx da'faam nyei, yie gorngv taux wuov a'ciangv ndau wuov ninh tengx mbuo zoux mbuo nyei gu'kuotv mbienv ndie, meih mbuo dorh ziepc hmz nqaam aqv dongh diuh naaiv, ga'naaiv nyiemz zungv duqv, ga'naaiv nqaai zungv duqv, zorpc zengv wuov diuh maaih buang normh wuov, meih mbuo zungv nongc i nyungc fih hnangv. Dorh daaih hopv, meih mbuo buov daaih hopv, caux zengv meih mbuo dorh daaih wuov zoux daaih ngin daaih se dorh daaih biou zengv, biou zengv wuov norm dorngx gu'kuotv mbienv wuov norm dorngx wuov, biou zengv meih mbuo gunv zoux camv nzunc nor se fungc gorngv naaiv zungv haih longx oc. Naaiv diuh vong naem naaiv ninh maaih jaax-zinh naaiv se hlang. Gorngv daaih an zengv naaiv YouTube bun mbuo liemh nzoih mienh muoz haaix dauh qiemx zuqc gu'kuotv mbienv nyei nor meih mbuo lorz diuh daaih nongc. Meih mbuo qiemx zuqc, meih mbuo bueix nqormh mv duqv nor meih mbuo lorz diuh daaih nongc, zorpc zengv baeqc diuh nongc. Aengx daux jiex daaih haaix dauh mienh muoz wuov gorngv mbuo nyei domh gaangh mun laauh aqv oc. Wuov zanc zanc kuv mun duqv ziepc baav 20 hnyangx aqv nor meih mbuo dorh diuh daaih. Mv diuh naaiv meih mbuo domh gaangh mun, fai mbuo gorngv domh jaangh mun nor meih mbuo nongc 15 nqaam dongh diuh aqv. Diuh vong naem naaiv nongc ga'naaiv nqaai caux zengv 25 nqaam. Mbuo wuov diuh yie gorngv gong gaaix nyei normh. Gong gaaix normh oc. I nyungc aqv meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, buov daaih hopv. Meih mbuo hopv camv hlaax nyieqc deix oc, i buo hlaax nyieqc gan zengv aqv. Gan zengv nor meih mbuo zuqc hopv i buo hlaax nyieqc nor se tengx duqv meih mbuo, nor se meih mbuo nyei domh gaangh mun oc, mun laauh aqv, mun duqv jiex 10 hnyangx 20 hnyangx nor se meih mbuo zoux hnangv nor deix zoux. Aengx maaih yietc diuh doix taux mbuo mienh sieqv dorn, mbuo sin yienc maiv yuonh, meih mbuo nongc 15 nqaam dongh diuh, 15 nqaam, meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, hopv maaih yietc hei taux 10 hnoi, yietc hei taux 10 hnoi oc. Diuh meih mbuo nongc naaiv normh hnangv, nongc diuh ga'ganh hnangv. Naaic se doix taux mienh sieqv mienh sin yienc maiv yuonh nor se meih mbuo nongc diuh ga'ganh, diuh vong naem ganh hnangv. Liuz aqv cuotv mingh se aengx maaih haaix dauh mienh muoz mbuo ziangh zueih, ziangh zueih ninh mun ziangh gu'kuotv nor hlaaix, ziangh mbuo nyei guaaic hmien ziangh nqorngv nor hlaaix nor meih mbuo dorh diuh daaih, dorh daaih biou. Meih mbuo gunv nongc naaiv normh liuz meih mbuo nzaaux la'sic nzengc, mv duqv maaih gaeng nyungc aqv. Nzaaux daaih se dorh daaih ngin daaih, dorh daaih biou zengv zueih wuov norm dorngx aqv. Nor se tengx duqv meih mbuo. Diuh se za'gengh yietc diuh la'sic nongc zienh. Nor yie oix zuqc gorngv taux, gorngv daaih an zengv naaiv bun mbuo muoz-doic mbuo mangc. Haaix dauh mienh muoz meih mbuo buatc nyei, hoc daaih meih mbuo mingh haaix norm dorngx buatc dongh diuh heuc zoux vong naem nyei nor se meih mbuo oix zuqc gaeqv daaih, gaeqv naaiv normh daaih liouh zengv, dorh nzuonx daaih puix nqaai daaih, qiemx zuqc nongc. Camv buonc mienh gorqv-mienh mbuo bueix mv duqv njormh nor meih mbuo dorh daaih buov daaih hopv, tengx duqv mbuo, nor se tengx mbuo bueix nqormh duqv. Fai se nongc jienv ziux se mbuo nyei gu'kuotv mbienv oc. Gu'kuotv mbienv se, beiv duqv se, gu'kuotv mbienv se mbuo Iu-Mienh funx deix nor gorngv daaih bun ninh nzueic oc. Haaix dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv nor, yie tov meih mbuo ndau wuov fiev nzaangc fai se heuc daaih bun yie oc. Koi daaih bun yie, tov meih mbuo nziaaux yie gorngv daaih bun ninh nzueic deix mv zeiz. Mbuo gorngv faaux naaiv YouTube nor maaih camv mienh mangc oc. Weic zuqc naaiv gorngv zunv naaiv yietc norm lungh ndiev mv zeiz mbuo Iu-Mienh ganh mangc, maaih Janx-Zei, maaih gorngv zunv maaih yietc zungv aqv. Mienh muoz haaix dauh zungv duqv mangc nor, yie oix funx deix nor gorngv haaix jiex waac daaih bun ninh naaiv sic nzueic nyei. An zengv naaiv, mv baac se yie maiv haih gorngv, lorz maiv buatc waac gorngv nzueic nor se yie oix zuqc gorngv daaih ninh maiv nangc benx muangx. Mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo oix zuqc, zungv mbuo zuqc zoux hnyouv ndaauv deix, mbuo aengx caan jaa deix. Hnangv nor deix hnangv haaix dauh mienh muoz buatc nyei, wuov, meih mbuo hiuv duqv dongh mv diuh vong naem nyei mbuox heuc haaix nyungc mbuo Iu-Mienh waac nor, yie tov meih mbuo fiev daaih an zengv ndau. Caux zengv cuotv liuz yie gorngv wuov buov jaax-zinh zoux ndie nyei gauv wuov, mbuo mienh muoz mbuo hiuv duqv nongc cie mv diuh aqv, maaih haaix nyungc jaax-zinh tengx mbuo zorc haaix nyungc baengc nor, yie tov meih mbuo fiev daaih an zengv bie. Caux mienh muoz camv deix, laengz zingh mienh muoz guangc zengv meih mbuo nyei kuv ziangh hoc mangc norm clip. Dauh buatc yaauc nyei nor siev zengv like, caux zengv share, ndau maaih norm dorngx share wuov, caux zengv subscribe yie norm YouTube channel naaiv daaih, hoc daaih yie ziux duqv haaix norm clip nor mbuo liemh nzoih mienh muoz mbuo aengx duqv mangc oc. Laengz zingh camv, bye bye.